I once sent a message to my daughter and son. Poroʻi i tāʻu tamāhine e tāʻu hunōʻa mā te faʻaʻohipa i te aruaruraʻa parau o te niuniu mā te parau ē, e aha tō ʻōrua huru? ʻUa here au i ʻōrua. Fāriʻi rāua, e huru au ʻore mā, ʻaore au e here i ʻōrua. E mea huru ʻē roa. E nāhea te hōʻē poroʻi ʻōhie e au maitaʻi e riro ai e mea taʻa ʻore roa? I te tahi taime, e tupu te ʻohipa nō te mau poroʻi a te Atua nō te tātarahaparaʻa e te tiʻamāraʻa. Tē fāriʻi hape nei vetahi i te poroʻi ē, te tātarahapa e te tauiraʻa, e ʻere i te mea faufaʻa. Te poroʻi a te Atua, e mea faufaʻa roa. ʻAita rā ānei te Atua i here iā tātou, taʻa noa atu ai tō tātou mau paruparu? ʻOia, ʻua here hope roa ʻoia iā tātou. ʻUa here au i tāʻu mau moʻotua mā te peu ʻino e te vai atoʻa, terā rā, ʻaita te reira e faʻaʻore i tōʻu hinaʻaro ʻia maitaʻi rātou, ʻia riro mai tō rātou e nehenehe ʻia riro. ʻUa here te Atua iā tātou mai te au i tō tātou huru, teie rā ʻua hau roa atu tōna here iā tātou nō te vaiiho noa iā tātou mai te huru. Te tupuraʻa i te rahi i roto i te Fatu, te ʻōpuaraʻa ïa o te tāhuti nei. Te tauiraʻa o te tumu ïa o te tāraʻehara a te Mesia. ʻAita te Mesia e faʻatiʻa faʻahou noa mai, e tāmā, e tāmāhanahana, e faʻaora iā tātou, nā roto rā i te mau mea atoʻa e nehenehe ʻoia e taui iā tātou ʻia riro tātou mai iāna te huru. Tē fāriʻi hape nei te vetahi i te poroʻi ē, te tātarahapa e ʻohipa ïa nō te hōʻē noa taime. Te poroʻi a te Atua ʻoia hoʻi, mai tā te peresideni Russell M. Nelson i haʻapiʻi mai, te tātarahapa e ʻohipa tau maoro. Tē taiʻo nei tātou i roto i ʻA poro haere i tāʻu ʻevanelia, e tītau paha te hōʻē taime roa nō te tātarahaparaʻa e te faʻaoraraʻa. Nō reira te faʻaʻoreraʻa hara, ʻia ʻore ïa e hinaʻaro faʻahou i te rave i te ʻino, ʻia rave tāmau noa rā i te maitaʻi, o te tūtavaraʻa ïa nō te oraraʻa tāʻātoʻa. ʻUa riro te oraraʻa mai te tereraʻa nā niʻa i te pereʻoʻo i te mau vāhi o te fenua. Eʻita tātou e tāpae i te vāhi hinaʻarohia nā te hōʻē noa tītōraʻa mōrī, e tiʻa iā tātou e tītō noa, faʻahou e faʻahou ā. Te raveraʻa i te ʻōroʻa moʻa, e au ïa mai te tāpeʻaraʻa i te fare tītōraʻa mōrī. ʻIa tātarahapa, ʻia faʻaʻāpī anaʻe tātou i tā tātou mau fafauraʻa, tē fafau nei tātou i te haʻapaʻo maitaʻi i te mau faʻaueraʻa, e nā te Atua e te Mesia e haʻamaitaʻi mai iā tātou i te Vārua Maitaʻi. Ei haʻaputuraʻa, e fafau tātou i te tāmau maite i tō tātou tere, fafau mai te Atua e te Mesia e faʻaʻī noa i tō tātou pereʻoʻo. ʻUa fāriʻi hape vetahi i te poroʻi ē, eʻita rātou i te mea tiʻamā nō te ʻāmui mai i roto i te ʻevanelia, nō te mea ʻaita rātou i mā roa i tō rātou huru ʻino. Tā te Atua poroʻi ʻoia hoʻi, e ʻere te tiʻamāraʻa i te paruparu. Te tiʻamāraʻa o te vai haʻavare ʻoreraʻa ïa e tūtavaraʻa. E tītauhia ïa tāua haʻavare ʻore i te Atua, e i te feiā faʻatere e te autahuʻaraʻa, e ia vetahi ē e tiʻarihia e tātou. E ʻia tūtava tātou i te haʻapaʻo i te mau faʻaueraʻa a te Atua, e ʻeiaha e faʻaruʻe ʻia topa anaʻe tātou. ʻUa parau Elder Bruce C. Hafen, nō te faʻananearaʻa i te huru o te Mesia, e tītauhia e tātou i te haʻehaʻa, i te mārō, i te paruparu. ʻUa parau te Fatu, te mau hōroʻa a te Vārua, ʻua hōroʻahia mai te reira ei maitaʻi nō rātou ʻo tē here iāʻu nei, ʻo tē haʻapaʻo noa i tāʻu mau faʻaueraʻa atoʻa, e iāna atoʻa e tāmata ra i te nā reira. Hōʻē taureʻareʻa tāʻu e piʻi ʻo Damon, tē pāpaʻi, ʻa paʻari noa ai au, ʻua ʻaro vau i te hōhoʻa faufau, e haʻamā noa vau nō te rave ʻoreraʻa i te mau mea tītauhia. I te mau taime atoʻa e topa ʻo Damon, e ʻūʻana te ʻoto o te tātarahara, tāna e haʻavā iāna iho i te ʻoreraʻa i te tiʻamā nō te mau huru aroha, te faʻaʻoreraʻa hara, ʻaore rā te tahi atu mau fānaʻoraʻa nō ʻō mai i te Atua ra. ʻUa parau ʻoia, ʻua faʻaoti au, ʻua tiʻa iho ā ʻia fāriʻi au i te ʻoto rahi i te mau taime atoʻa. Tē manaʻo nei, ʻua ʻinoʻino roa paha te Atua i te mea i te ʻohipa itoito, e upoʻotiʻa i niʻa i te reira i te ʻai. E roaʻa iāʻu hōʻē hepetoma, i te tahi taime, haere roa hōʻē ʻāvaʻe, terā rā e topa faʻahou atu vau, e ʻua feruri au, eʻita roa atu vau e maitaʻi mai, nō te aha ïa e tāmata noa ai? I te hōʻē taime topatari ʻo Damon i tōna tiʻa faʻatere, faʻaite atu ra i tōna tiʻa faʻatere o te autahuʻaraʻa, pēneiaʻe e faʻaea vau i te haere i te pureraʻa, ʻua fiu roa vau i tōʻu huru haʻavarevare. ʻUa pāhono atu tōna tiʻa faʻatere, e ʻere ʻoe i te taʻata haʻavarevare nō te mea e peu ʻino tō ʻoe, e tē tāmata nei ʻoe i te faʻaʻore i te reira. E taʻata haʻavarevare ʻoe ahiri ʻoe i huna i te reira, i haʻavare, ʻaore rā tē tāmata nei i te haʻapāpū iā ʻoe iho ē, te fifi nei te Ēkālesia ʻia tāpeʻa i te tahi faito teitei roa. Te riroraʻa ei taʻata haʻavare ʻore nō tā ʻoe mau ʻohipa e te raveraʻa, e te taʻahiraʻa i te nuʻu i mua, e ʻere ïa i te taʻata haʻavarevare. E tiʻaraʻa pipi rā. ʻUa faʻahiti teie tiʻa faʻatere iā Elder G. Scott, tei haʻapiʻi, e mea taʻa ʻē te hiʻoraʻa a te Fatu i te paruparu e te ʻōrurehau. ʻIa parau te Fatu i te parau nō te paruparu, e mea nā roto ia i te aroha. ʻUa hōroʻa te hiʻoraʻa ātea iā Damon i te tiʻaturiraʻa, i reira ʻoia i te ʻiteraʻa ē, ʻaita te Atua i niʻa i te raʻi e parau iāna ra ē, ʻaita Damon i manuia. Maoti rā, ʻua parau aʻera paha ʻoia ē, ʻa hiʻo na i te ʻēʻa tā Damon i haere mai. I te hopeʻa ʻua faʻaea teie taureʻareʻa i te hiʻo i raro mā te haʻamā, ʻaore rā i te ʻimiraʻa i te pae, i te mau parau ʻōtoheraʻa e te faʻatiʻaraʻahia. ʻUa hiʻo ʻoia i niʻa nō te fāriʻi i te tauturu a te Atua, e ʻua ʻitehia mai iāna. ʻUa parau nei Damon, te taime noa vau e fāriu ai i te Atua i mūtaʻa ra, nō te ani iāna nō te faʻaʻoreraʻa hara. I teie nei rā, e ani atoʻa vau i te aroha, tōna mana haʻamanaʻo. ʻAita vau i nā reira nā mua aʻenei. I teie mau mahana tē faʻaiti nei au i te taime nō te faʻahapa iāʻu iho, nō te mau ʻohipa tāʻu e rave nei, e rahi atu te taime nō te here iā Iesu, nō te ʻohipa tāna i rave. ʻIa hiʻohiʻo te roaraʻa o te taime tō Damon oraraʻa, e ʻere i te ʻohipa faufaʻa ʻore, e i te ʻohipa tupu ʻore, nō te mau metua e te feiā faʻatere, tei ʻōpū roa iāna i te parauraʻa iāna ē, ʻeiaha faʻahou mā te vitiviti, ʻaore rā mā te tuʻuraʻa i te tahi mau faʻaueraʻa teitei nō te haʻapae, ʻia manaʻohia ē, e mea tiʻamā ʻoia. Maoti rā, ʻua ʻōmua rātou nā roto i te mau fā haʻihaʻi e raeʻahia. E faʻaʻore rātou i te mau tiʻaraʻa e tae atu ai te parau-tiʻa, e ʻua faʻatumu i niʻa i te nuʻuraʻa i mua. Nā te reira i faʻatiʻa iā Damon ʻia patu i niʻa i te tāhaʻiraʻa o te manuia, ʻeiaha i te manuia-ʻore-raʻa. ʻUa haʻapiʻi mai ʻoia, mai te nūnaʻa tītī o Limehi, e nehenehe ʻoia e manuia, maʻa vāhi iti e maʻa vāhi iti. ʻUa aʻo maira Elder D. Todd Christofferson, nō te faʻaruru i te hōʻē ʻohipa fifi rahi, e tiʻa iā tātou e haʻa mā te haʻihaʻi i te mau mahana atoʻa, te faʻaōraʻa mai i te tahi peu ʻāpī maitaʻi i roto i tō tātou huru taʻata, ʻaore rā te upoʻotiʻaraʻa i niʻa i te mau peu au ʻore, ʻaore rā te faʻatītīraʻa, tōna auraʻa, ʻoia hoʻi, te rave pinepineraʻa hōʻē tautoʻoraʻa i te mahana, e nā reira te mahana e tae noa atu i te mau matahiti. E nehenehe rā rātou e rave i te reira nō te mea, e nehenehe tātou e piʻi tonu i te tauturu tā tātou hinaʻaro i te mau matahiti. Teie nei, mau taeaʻe, mau tuahine, ʻaita te maʻi pee COVID-19 i faʻaʻōhie iā tātou tātaʻitahi. ʻUa fāriu te faʻaea moʻemoʻeraʻa i te ʻōpanipaniraʻa, e haʻafifiraʻa i te oraraʻa nō te feiā iho ā rā e ʻaro nei i te mau peu au ʻore. E haʻamanaʻo, e nehenehe e taui, te tātarahapa e ʻohipa taumāʻoru, e te tiʻamāraʻa e ʻere ïa i te paruparu. Te mea faufaʻa roa, e haʻamanaʻo ē, tē hinaʻaro nei te Atua e te Mesia e tauturu iā tātou i teie nei. Tē fāriʻi hape nei vetahi i te poroʻi, tē tīaʻi nei te Atua i te tauturu iā tātou i muri aʻe i tō tātou tātarahaparaʻa. Te poroʻi a te Atua, e tauturu iā tātou ʻa tātarahapa ai tātou. E mea matara noa rā tōna aroha nō tātou, noa atu te vāhi tei reira tātou i niʻa i te ʻēʻa o te haʻapaʻo. ʻUa parau Elder Dieter Uchtdorf, ʻaita te Atua e hinaʻaro i te feiā hapehape ʻore. E ʻimi ʻoia i te feiā tei hōroʻa i tō rātou ʻāʻau e te manaʻo anaanatae, e faʻariro ʻoia iā rātou ei taʻata parau-tiʻa i te Mesia. E rave rahi taʻata tei māuiui nā roto i te mau autahuʻa fare tei parari e te topa aro, e mea fifi nō rātou ʻia tiʻaturi i te aroha e te faʻaʻoromaʻi-noa-raʻa o te Atua. Tē tūtava nei rātou e hiʻo i te Atua i roto i tōna huru mau, e Metua here fārerei nei iā tātou i roto i tō tātou mau hinaʻaro, e ʻia ʻite nāhea ʻoia e hōroʻa i te mau maitaʻi atoʻa nō rātou e ani nei iāna. Tōna aroha e ʻere ia i te hōʻē haʻamāuruururaʻa noa nō te feiā tiʻamā. Tauturu hanahana tāna e hōroʻa, ʻo te tauturu iā tātou e riro ei feiā tiʻamā. E ʻere noa te reira i te utuʻa maitaʻi nō te feiā parau-tiʻa. E hōroʻa nō te pūai tāna e hōroʻa, ʻo te tauturu iā tātou e riro ei feiā parau-tiʻa. ʻAita tātou e haere noa nei i te Atua e i te Mesia, tē haere nei e ʻo rāua atoʻa. I roto i te tāʻatoʻaraʻa o te ʻĒkālesia, tē taiʻo nei te feiā ʻāpī i te mau parau taiʻo a te Feiā ʻĀpī Tamāhine, te pupu Autahuʻaraʻa Aarona. Mai Niu Tirani, Paniora, haere atu Etiopia e Tāpōnē, tē parau nei te feiā ʻāpī tamāhine ē, e poihere au i te hōroʻa nō te tātarahapa. Mai Tireni, Tuatemala, e haere atu i Moroni, Utaha, tē parau nei te feiā ʻāpī tamāroa ē, ʻa tūtava ai au i te tāvini, i te faʻaʻohipa i te faʻaroʻo, te tātarahapa, i te haʻamaitaʻi atu iāʻu, i te mahana tātaʻitahi, e ineine ia vau nō te fāriʻi i te mau haʻamaitaʻiraʻa nō te hiero e te ʻoaʻoa mure ʻore. Tē fafau atu nei au, teie mau haʻamaitaʻiraʻa e te ʻoaʻoa, e ʻohipa pāpū te reira. E noaʻa te reira i te feiā tei haʻapaʻo i te mau fafauraʻa atoʻa ē, ʻoia o te ʻimi i te rave. ʻIa manaʻo anaʻe ʻoutou ē, ʻua manuia ʻore pinepine ʻoutou nō te tāmataraʻa i te haʻapaʻo, ʻa haʻamanaʻo i te tāraʻehara a te Mesia e te aroha e nehenehe e roaʻa, e mea pāpū ia. Tōna rima aroha ʻua vai mahora noa ia nō ʻoutou. ʻUa herehia ʻoutou i teie mahana, i roto i nā matahiti 20, e a muri noa atu, i te iʻoa o Iesu Mesia. ʻĀmene.